Pyth esowgh hwi ow kul? Yth eson ni ow redya. Pyth? Nyns yw hemma kemmyn. Pyth es, Sana? Sana? Pyth esos ta ow kul? Yth esov vy ow redya, Hemar. Py lyver esos ta ow redya? Ple'ma'n paper? Lyver gwag yw! Lyver gocki. Sana, os ta difun? Sana, os ta difun? Os ta difun? Os ta difun? Os lemmyn.